يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. ذاك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади кьабулрай чна ийизвай ибадатар, ийизвай капӀар, тӀаатар, хуьзвай сивер. Аллагьса багъишрай чна ийизвай гунагьар, жи диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀзавайбур капӀунал мягькемар авурай, капӀ тийизвайбурузни Аллагьса вичи кьисметрай. Гьуьрметлу мусурманар, ни алукьнава Рамазан варз. Аллагьсаз шукур хьуй, Аллагьса чун мусурман миллетдикай халкьнава. Аллагьса чаз кьисметнава гьа Рамазан вацра хьун. ЧӀалгьайтӀа Рамазан варз им багьа варз я. Рамазан вацра Аллагьса еке няметар, еке регьмар ахъайзава вичин лукӀариз. ГьакӀ хьайила гьар са инсандиз мумкинвал ава и вацра вичин гунагьар михьи хъийизвай кьадар, гьа жуьре дидедиз аял хайитӀа, гунагь квачиз жезватӀа, гьа гьалдиз этизвай мумкинвал ганва Аллагьса инсандиз. ГьакӀ хьайила гьа мумкинвал чна ишлемишни кӀанзава. Рамазан вацракай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إن الجنة, гьакъикъатда, лугьузва, женнет, لتنجد وتزين من الحول إلى الحول. Гьар сефер, лугьузва, аяр жезва гьар юсятирдавай, гьар йикъандавай Рамазан вацра, لدخول شهر رمضان, гьа Рамазан варз гьахьайла. Аллагьу Таалади Ризван малаикдиз лугьузва хьи, я Ризван, افتح أبواب الجنة للصائمين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Вуна женнетдин ракӀарар ахъая Пайгъамбардин, Мугьаммад Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم умматдин сивер хуьзвайбуруз. Ахпа Аллагьу Таалади жегьеннемдал къачунвай малаикдиз лугьузва хьи, يا مالك، أغلق أبواب الجحيم عن الصائمين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Вуна, лугьузва, ракӀарар кӀевай жегьеннемдин Пайгъамбардин, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Пайгъамбардин умматдин сивер хуьзвайбуруз. يا جبريل, лугьузва Аллагьу Таалади Жабраил малаикдиз, اهبط إلى الأرض. Вун чилераз эвичӀ, лугьузва, ва кутӀуна, лугьузва, анал алай шейтӀанар вири. Гьахьтин кандалриз, цеперриз кутӀуна, лугьузва, ва абур, лугьузва, гьуьлуьз гадра, лугьузва. حتى لا يفسدوا على أمة حبيب محمد صيامهم. Абур, лугьузва, Мугьаммад Пайгъамбардин умматдин сивер хуьзвайбуруз сивер хуьз машат тийизвайвал, лугьузва. فيقول الله تعالى في كل ليلة من شهر رمضان, гьар йифиз Аллагьу Таалади хитӀабзава инсанрихъ: هل من سائل فأعطيه سؤله. Аван, лугьуз, гьахьтин кас, тӀалабзавай завахъ, за гьадан тӀалабуниз жаваб гузвайвал. Яни дуьаяр гьа ийизвай чӀавуз, чна Аллагьсавай тӀалабзавай чӀавуз, Аллагьса гьадаз гьахьтин хитӀаб гьа ийизва, лугьузва хьи адаз: аван, лугьуз, гьар йифиз гьахьтин инсан, завахъ тӀалабзава, за гьадан тӀалабуниз жаваб гузвайвал. هل من تائب فأتوب عليه. Аван гьахьтин инсан, туба гьа ийизвай вичин гунагьрикай, за гьадан туба кьабулзавайвал. Яни инсан эгер гьи чӀавара чӀуру рехъ тухванватӀа, чӀуру кӀвалахар авунватӀа, гунагь, аси кӀвалахар авунватӀа, эгер гьада Рамазан вацран йифиз эгер къарагъна, Аллагьсахъ элкъвена, эгер туба гьа авуртӀа, яни вичи гьа ийизвай кӀвалахрикай регъуьз хъхьана, дуьз рекьихъ галаз чиртӀа, мад хъийизвач лагьана Аллагьсаз хиве кьуртӀа, Аллагьса гьадан гунагьар багъиш хъийизва, إن شاء الله. هل من مستغفر فأغفر له. Аван, лугьуз, гьахьтин кас, гунагь авунвай, гьа гунагьсакай багъишламиш тӀалабзава, гьадаз за багъиш хъийизвайвал, лугьуз. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу мусурманар, Рамазан вацра Аллагьса гьар йифиз, Аллагьса хитӀаб гьа ийизва, обращаться ийизва гьар са инсандиз: аватӀа гьахьтин инсанар, туба хъийизва, гунагьар багъиш хъая лугьуз тӀалабзава ва дуьаяр гьа ийизва. Гьелбетда, Рамазан варз, Рамазан вацра сив хуьн им гьар са мусурмандин хиве ава. Эгер Рамазан вацра сив хуьз жезвачтӀа, инсандихъ нахушвал аватӀа, я тахьайтӀа сафарда аватӀа, я тахьайтӀа маса уьзуьр аватӀа сив хуьн тийизвай хьтин, адаз сив хуьн тийизвай ихтияр ганва. Амма жезва гьахьтин ксар, гьахьтин мусурманар, са кӀус четинвал аквазва лугьуз, са кӀус къерех атизва лугьуз, гьабур сивер хуьзвач. Ахьтин ксариз за лугьузва хьи, са кӀус нефсиниз тербия гун патал. Нефс им Аллагьса чаз виридаз ганва. Гьар са инсан ибарат я нефсиникайни руьгьуьникай, акала нефс им гьар са инсанзахъ аваз я. Са бязи инсанрин нефс гужлу я, са бязи инсанрин нефс заиф я, амма жи виридан хиве ава гьа нефсинихъ галаз дават хун. Ктабра кхьенва хьи, Аллагьу Таалади сифте руьгь халкь авурла, акьул халкь авурла, Аллагьса акьулзавай хабар кьунва лугьуз: вун фим я, зун фим я? Акьулза жаваб ганва лугьуз: зун ви лукӀ я, вун зи Рабби я. Яни авайвал лагьанва, чун вири лукӀар тирди чӀал Аллагьсан хиве кьунва ва амма табий хьанва Аллагьсаз. Ахпа, лугьузва, Аллагьса нефс халкьна лугьуз. Нефс халкьурла, ахпа Аллагьса нефсинивай хабар кьунва лугьуз: вун фим я, зун фим я? Нефсини жаваб ганва, лугьузва: вун вун я, зун зун я. Яни табий хьанач Аллагьсаз, мутӀигӀ хьанач. Ахпа Аллагьу Таалади а нефс ягьанва, лугьузва, жегьеннемдин цӀуз. Жегьеннемдин цӀуз ягьана, жазаяр гал кьулухъ мадни хабар кьунва, вун фим я, зун фим я лагьана хабар кьурла, мадни нефсини лагьанва хьи, вун вун я, зун зун я лагьана. Ахпа Аллагьу Таалади а нефсиниз ганва жаза, каш ганва, кешенвал ганва. ТӀуьн ганвач нефсиниз. ТӀуьн тагайла, ахпа нефсинивай хабар кьурла, вун фим я, зун фим я лагьайла, каш ганва, нефсини лагьанва хьи, зун ви лукӀ я лагьанва, вун зи Рабби я лагьана. Акал и риваятдихъ чун гъавурда акьазва хьи, инсанза Аллагьсаз табий хьун патал, Аллагьсаз мутӀигӀ хьун патал, Аллагьсихъ селкъун патал ада вичин нефсиниз са кӀус каш гана кӀанзава. Кешенвал акурла инсан ахпа гъавурда акьазва. Кешенвал акурла инсан кесибрин гъавурда акьазва, инсан кӀеве авай инсанрин гъавурда акьазва. Акал гьар са инсанзаз кешенвал акуна кӀанзава. Кешенвал акунвай инсанриз фу авун къадир чир жез. Гьи сагьат чун килигайтӀа инсанар тӀуьна гьа жуьре гьа гьалдиз атанва, абуруз фу акурла даже чилел гьа фуни къахчузвач. Акал фу авун къадир чир жезвач а инсанриз. Акал Аллагьса и вацра инсанар ахтармишзавайди, фи инсан гьакъикъи мусурман ятӀа, Аллагьсаз мутӀигӀ ятӀа, я тахьайтӀа фи инсан гьакӀ ада мецина лугьузватӀа ада вуч мусурман я. РикӀел хкягъин вичин гьадис, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم виридаз чизвай гьадис има, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم даватзавай хтай чӀавуз, лагьана хьи, من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. Чун хтанва лагьана гъвечӀи жигьаддихъ еке жигьаддиз. Асгьабри хабар кьуна, я رسول الله, лагьана, чун гьи сагьат ихьтин еке даватзавай хтанва лагьана. Анлай еке жигьад вуч хьан, анлай еке дават вуч хьан лагьайла, Пайгъамбарни عليه الصلاة والسلام вичин нефсинихъ галаз дават хун. Гьелбетда, нефсинихъ галаз дават хун има еке жигьад лагьана Пайгъамбарза عليه السلام. ТӀа лагьайтӀа жуван къене авай душманзихъ галаз дават хуз гьамиша четин я. عن عبيدة رضي الله عنه, Убайдат гъизва Пайгъамбарзан гьадис صلى الله عليه وسلم, гьада лугьузва хьи, المجاهد من جاهد نفسه لله تعالى. Мужагьид, дуьз, халисан дават хузвай инсан гьам я лагьана, ни лугьузва, вичин нефсинихъ галаз дават хузватӀа Аллагьсаз мутӀигӀ хьун патал гьа нефс. Яни Аллагьсаз мутӀигӀ хьун патал ни вичин нефсинихъ галаз дават хузватӀа, гьам я лугьузва мужагьид. Мадни Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва: إن المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Мугьажир лугьузва. Мугьажир има куьч хьанвай инсан. Пайгъамбарзан девирда عليه السلام, чаз виридаз чизва тарих, мусурманар Мекказай Мединаз куьч хьана чпин дин хуьн патал. Ва гьа мугьажирар, гьабуруз гьижра авунвай инсанриз, гьабуруз мугьажирар лугьузва, абурун дережани мене жезва. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, дуьз, гьакъикъи мугьажир гьам я лугьузва, фима лугьузва Аллагьса негьнавай кӀвалахрикай, яни Аллагьса аси авунвай кӀвалахрикай, гунагь кӀвалахрикай яргъаз хьанватӀа, гьам я лугьузва мугьажир. والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ва мусурман лугьуз гьа инсан я, фима лугьузва, ни лугьузва маса мусурманар вичин мецикайни, вичин гъиликай хвенватӀа, яни маса мусурманриз зиян гузвачтӀа. Инал мугьажир лугьузвай гафуниз чна фикир це, мугьажир тӀа лагьанва, тӀа лагьайтӀа Аллагьса гьарамнавай кӀвалахрикай яргъаз жезвай инсан, гьам я дережа авай инсан Аллагьса вилик. Гьеле за и нефсиникай ихтилат тайизва, тӀа лагьайтӀа и нефс, чаз машатзавай кӀвалах гьам я и нефсини. Пара чӀавуз нефсиниз тербия гун патал чун са кӀус ажуз жезва. Са кӀус кишивал къалур тавун петиз, са кӀус нефсиниз кӀанзавай шей тӀуьн петиз, чна сивер хуьзвач, чун, месела, таравигьризни этизвач, чун кпӀаризни этизвач, гьуьрметлу мусурманар, има са гъвечӀи герен жезвай са варз, Рамазан варз, гьи вацра хьайитӀани чна Аллагьсаз дуьздаказ къуллугъна кӀанзава. Аллагь рази жезвайвал, Аллагьса чаз тавфикь гузвайвал, амай варцарани Вичиз ибадатзавал. Месела, инсанзан, месела, машинзахъ авазва аккумулятор. Эгер аккумулятор ацукьнаваз хьайитӀа, а машин кткизач ва а машин уьлуьксни къвезвач я алай чкадилай агъузвач. ГьакӀ инсанза и вацран къене адан аккумулятор, фикӀ лугьун, зарядка ийизвач. ФикӀ лугьун чиз, месела, инсанзахъ иман ава. Эгер инсанза иман заиф хьанватӀа, ада амай варцарани дуьздаказ капӀ тӀаат ийизвач, я Рамазан вацра дуьздаказ капӀ тӀаат ийизвач. И вацра адаз гьахьтин мумкинвал ганва, Аллагьса гьахьтин шанс ганва, ада вичин иман мягькемар хьайиди. Фикьадар чна гьи вацра дуьздаказ Аллагьсаз къуллугъ ийиз хьайитӀа, гьа кьадар Аллагьса чаз амай варцарани куьмек гузва Вичиз къуллугъниз. Къуй Аллагьса чаз Вичи куьмек гурай, нусрет гурай, Рабби Аллагь, и вацра ибадатниз. Са ихьтин тӀалабни ава. И гатун йикъар я, парабуриз булахдин ятар авайди туш. Авайбуруз, гьелбетда, масабурун карзакай, гьалзакай хабар кьазвайди туш. Авайбуру гьам стухсуз накъвазва, стухсуз яд гузва гьа булахдин ятар, ам дуьз туш, ам гьарам кӀвалах. Эгер патав гвай къуншидихъ яд авачтӀа, вуна гьа яд эгер стухсуз гузватӀа, ам гьарам кӀвалах. Акала жезмай кьадар булахрин ятар тек са жуваз хуниз, жуван тӀуьниз, гьа шейэриз ишлемишай. Ам кьулухъ са маса шейэриз гьакӀ ишлемишмир, адакай еке зарар жезва. Эгер патав къаналар гвайбур аватӀа, маса ихьтин архар гвайбур аватӀа, стухриз яд гьанал гуз жезва. Къацу насусар жезватӀа, гьа жуьре ишлемишай. Къуй Аллагьса куьмек гурай, Аллагь рагьмат ая. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.